पेला रा जमाना में वहुआ न्यू होचती थी कि मारी हाउ कसी मलेगा, तेज मलेगा कि ढीले डबड़ाक मलेगा। ने अब जो जमानो आई गयो, तो सास सोची री है कि मारी बहू कसी मलेगा, मारो नानो भोळो है, तेज तो नी मली जा, मारे एक ज छोरो है, ने काई वेगा, असो नी वे कि मारा छोरा में घोड़ा पड़ी जाए। ऐसो चाली रियो दादा यो जमानो। पेला और अबे न थोड़ा अवळो हो गयो जमानो। तमार सोगन, अबे तो आगे आगे देखो, 2020 चाली रियो है, अब 2030 आवा तो, थम भी देखोगा, ये काई जमाना आई गया रे दादा। तमार सोगन, ने सासू जी ने सोची रिया है कि ऐसो नी वे कि इनकमिंग टू हर एंड आउटगोइंग टू पीयर, ऐसे होने लग जाए, तो मेरे छोरे की जिंदगी खराब होई जाएगा। ने हाउ मलेगी, अगर अच्छी मलेगी, तो हमारे छोरा ने तो जिंदगी तरी जाएगा, भलो होई जाएगा। ये ऐसो जमाना चाली जा रहा रे दादा, तमार सोगन, हकीकत कई रियो मैं तो। ने यहाँ तो लुगायां ज्यादा खुश रे, तो भी आदमी ने टेंशन कि आखिर काई वई गयो? ने नाराज रे तो और ज्यादा टेंशन। आखिर आदमी करे तो कई करे न जमाना में? तमार सोगन वताड़ो, काई करे? बापड़ा मत करो रे, बेचारा चापरा वेची दोगा तम यार, मत करो यार।